Muryango wa 44. Benjamini anavirwa na kikombe cha Josefu. Josefu akimulagiza muimirizi wa nyumbaye akiamba, "Dzaza magunia ga at'u ao chakurya kinji here madimazho kutsukula. Kidza umwangizire kila mut'u fedhaze kahi za mulomo wa guniare. Ngiza kiryahu kikombe changu cha fedha kahi za mulomo wa gunia ra ye kizhanda, hamwenga na fedha za chakurya." Ye muhumiki akihenda here arizholagizwa ni Josefu. Madzach'a maitsi o at'u makip'ewa ruhusa mende na ndzowe ao. Marihoombola ndze ya wo mudzi, na kabila k'amadzangwe kufika kure, Josefu akimwambira muimiriziwe, "Uka uathuwe at'u aa, na undihoagwira auze, 'Kwainoni madzanihalira mai kwa madzo? Mbona madzakiiya cho kikombe bwana wangu anwereracho na kutengezera unga? Zho madzizhohenda si vidzo bule.'" Akiathuwa na akiagwira na akiambira maneno gago. Makimwambira, "Mbona bwana wangu ananena maneno dza gaga? Ahumikio k'amadima kuhenda vizho kamare. Lola, fedha hurizozona kahi za milomo ya magunia gehu fwakuujira mwenye. Vidze hunadimadze kuiya nyumbani mwa bwanao fedha hedu dhahabu? Sino ye undiyemona nacho cho kikombe kahi za siswi, mwalage, na siswi angine uhuhendye atumwao." Ye muimirizi akidzigidzya akiamba, "H'aya, navikale vizho mudzizhonena. Iye andeonekana nacho nde andiyekala mutumwa wangu, na ninwi angine nyosi mundakala k'amuna kosa." Ndo kila mumwenga akihula haraka na akivugula guniare. Ye muimirizi akimala mo maguniani, kwandza ro ra mukulu hatha akimarigiza na ro ra Benjamini kizhanda chao. Cho kikombe akichona mo guniani mwa Benjamini. Bai makitharura nguwo zao, na kila mut'u akikweza muzigowe dzulu ya ndzowewe, makigaluka makiuya ko mudzini. Juda na nduguze marihofika nyumbani mwa Josefu, Josefu were achere mumo, makidzigwaga ts'i mbereze. Josefu akiauza akiamba, "Ni kwanoni mudzakiiya cho kikombe changu? K'amumanya mino ninadima kuhenda utabiri?" Juda akiamba, "Funeneni mbere za bwana wangu, fuambedze hatha hupate hachi? Mulungu adzawona uwi wa atumwao, bai siswi na iye adzionewa na cho kikombe, hosi fu atumwao." Josefu akiamba, "Sidima kuhenda vizho bule, ela ye andiyekala mutumwa wangu be ni iye adzionewa na cho kikombe, ela ninwi angine endani kwa babiyenu na dheri." Ndo Juda akimusongerera akiamba, "H'ewe bwana wangu, mimi mutumwao, ninavoya unisirikize ninene ut'u umwenga thu, k'orozo zisikale nyinji dzulu zangu mimi mutumwao, mana uwe u here Farao. Uwe bwana wangu wahuza siswi atumwao ukiamba, 'Muna babiyenu hedu nduguyenu?' Nasi hukikwambira uwe bwana wangu, 'Huna baba ni muthumia, na mwana wa uthumiawe ni muhoho, na nduguye wafwa. Sere iye h'akeye ndanini mwa mameye, na baba anamuhendza.' Nawe wafwambira siswi atumwao ukiamba, 'Mureheni kwangu, kwamba nimone.' Nasi hukikwambira, 'Bwana wangu, ye muhoho k'adima kumuricha babaye, kwani akimuricha babaye andafwa.' Nawe ukifwambira siswi atumwao, 'Asihokudza ye kizhanda chenu hamwenga nanwi, k'amundaona na nami kaheri.' Vikara furihokwenda ko kwa mutumwao babiyehu, wafwambira manenoge, h'ewe bwana wangu. Babiyehu akiamba, 'Uyani mukahugulire chakurya kichache kaheri.' Fukiamba, 'K'afudima kwenda Misiri bila ye kizhanda chehu, mana fuchenda bila iye, k'ahundadima kumona bule ye mut'u.' Mutumwao babiyehu akifwambira, 'Munamanya kukala muchangu Raheli wanizhalira ana airi. Ye mukulu akinangamika, nikiamba, ujeri wenye watharurwa ni nyama muv̱ara, na hangu haho sidzamona hatha vivi. Kala yuyu naye mundamuhala na apatwe ni kit'u kii mo charoni mwenu, mundauhendya uthumia wangu ukale wa kushononeka vivi hatha mwikeni haha.' Kwa vizho, nindihofika kwa mutumwao ye baba, hasiho ye muhoho, ye baba andafwa. Mana uzima wa baba udzategemea uzima wa yuyu muthana, naswi fundahendya uthumiawe ukale wa kushononeka vivi hatha mwikeni haha. Kwani mimi mutumwao nadzihendya mudhamini wa muthana yuyu kwa baba, nikiamba, kala simujire kwako, nindakala mukosa mberezo siku zosi. Haya bai, ninakuvoya mimi mutumwao, uniriche nikale mutumwa mimi hat'u ha yuyu muthana, ela iye umuriche ende na nduguze. Sadima kwenda kwa baba hasiho ye muthana kwenda hamwenga nami, kwani sindadima kugavumirira go mai gandigomupata baba." Ni hayo tu.